Radio Imphal thuthak lakkhawm a simtu Lamhoihching Mangte. Ministry of Home Affairs te'n Chennai leh Ranchi banah Imphal, Manipur ah leng National Investigation Agency branch thum a thak a bawl dingin phalna pia uh. Hiai thupukna in maban a thukin poimoh omte ah kin taka etkai theih pah ta ding hi. Helna gamtat toh kisai a NIA te thilhihtheihna investigation tungtawnin muh theih in om pah ta ding hi. Tulel in NIA in branch kua Guwahati tel in nei ua, specialized unit headquarters New Delhi mun ah nei uhi. Manipur Chief Minister N Biren Singh in zanin Sinam Kom leh Sanjenlok village phakna nei hi. Minor Irrigation Department te malakna nuai a groundwater scheme a drilling nasepnate etkhiakna va nei hi. Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Har Khet Ko Pani, PMKSY, HKKP te nuai a Union Ministry of Jal Shakti tungtawna kipan hongpai fund te zangin groundwater tube well 550, surface irrigation scheme 375 state sung mun tuamtuam ah bawl ding uhi. Hiai ding toh kisai in zanin City Convention Centre a function neihna hun ah Chief Minister in foundation stone phuhna nei hi. Aman a genna ah mi taimate a dingin lou khoh gan khoite baihlam tuam mahmah ta ding chi hi. Manipur Chief Minister N Biren Singh in lou khoh mi sang guk velte kiangah winter seeds haichi tanghawmna nei. Hiai hawmkhiakna Farmers Training Hall, Horticulture Farm, Khongampat, Imphal West District a function neihna hun a hawmkhiak ahi. Haichi tanghawm khiak a omte Mission for Integrated Development of Horticulture, MIDH tungtawna piakkhiak hi uhi. Hiai hun zatna ah MLA leh minister bangzah hiamte leng va tel uhi. Manipur ah dakkal 24 sungin local mi 157 banah CAPF 29 te'n COVID-19 vei thak uh. Dakkal 24 sung mahin damsuah a damdawi in pawtsan mi 106 om hi. Tuni tanin a kigawmin Manipur ah COVID-19 vei omzah 10477 pha a, active 2431, damsuah 7982, COVID-19 ziaka si 64, recovery rate percent in 76.18 pha hi. Election Commission of India in India a state sunga constituency tuamtuamte a by-election toh kisai thusuah a bawl ta uh. Tuate lakah Manipur ah 30 Lilong leh 34 Wangjing Tentha tel kha hi. Notification October ni 13, 2020 chiangin pekhe ding ua, nomination file theihna ding hun October ni 20 hi ding a, scrutiny October ni 21 hi ngal ding hi. By-election a kisutkhiakna ding hun October ni 23 hi ding hi. Vote khiak ni ding November ni 7, 2020 hi ding a, November ni 10 in vote simna om ngal ding hi. Churachandpur ADC Executive Meeting nisim 22 September 2020 dungzui in thilman leh samante etkaina leh bawlphatna a neihna lak uah voksa sera 380, bawngsa a guh mix sera 380, a satak vuak sera 450 a zuak hita ding a, thuthak om ma hiai rate zuih hi ding hi. Tuate banah van zuak khempeuh te'n rate ngeina sanga cheng 10 tunglam a suksang phal hilou uhi. Sa zuaktute tengtengin ADCC Town Office ah No Objection Certificate Village Authority te apan la in sa zuak theihna ding license va lak theih ding hi. Sa zuaktute'n Village Authority te phalna piakna munmun a zuak ding uh ahi. Order suahtu Lalthazam MCS, Chief Executive Officer, ADC Churachandpur. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma in zanin website thak Check Into Nature kichi Meghalaya Tourism te nuai a kibawl video conference tungtawnin honna nei. Aman a genna ah sorkar in khualzin mite adinga tunna theih etlawm leh munbit pen ahihna dia naktak a panla uh ahihdan gen hi. Hiai website tungtawnin Meghalaya State sunga khualzin mite adinga phatuamtak ahih ding lametna a bawlkhiak ahihdan zong gen hi. East Khasi Hills District a Deputy Commissioner in khosiat ziaka sihna tuak inkuanpihte kiangah zangna dopna piak hi ding chi'n gen. Hiaite lakah relief operation a telte leh tel dinga kisakhol lel hinna tante huam kha dinga zangna dopna in cheng nuai li mi khat tung zel ah piak hi dingin DC in gen hi. Deputy Commissioner Office ah misite sungkuanten va la thei ding uh ahihdan East Khasi Hills District Deputy Commissioner in gen hi. Tunia dinga thuthak lakkhawm i sim thei uh hiai teng ahi.